Anak-anak, Ibu keluar dulu sebentar. Kalau sudah selesai, kumpul saja di meja Ibu ya. Iya, Bu. Weh, lihat sai ko grup. Ih, foto apa ini, Abdi? Kenapa kayak kutahu? Lihat saja, foto gitu. Ih, bukan Mul ini kah? Bah, cocok mi. Apa lagi kau bikin, Abdi? Kau kira bagus kah? Iyo, sudah mi itu, ndak ada juga gunanya toh. Apakah? Ka editan ji ini. Biasa mako nah. Deh, santai mako. Eh, eh, jangan dulu pulang. Perhatikan dulu sebentar. Ada yang mau Ibu sampaikan. Jadi, untuk tugas akhir kalian, Ibu akan berikan tugas bikin band. Satu kelompok itu terdiri atas empat orang. Kalian mau Ibu pilihkan atau kalian yang pilih sendiri? Kita mo, Bu. Yayang, dengar tadi apa yang Ibu bilang? Iya, Bu. Tugasnya harus band kah, Bu? Ndak bisa yang lain, Bu? Iya, Nak. Kan pernah maki melukis, pernah maki juga drama. Tadi itu Ibu sudah ambil mi nilai tari-tarinya kalian. Yang belum itu tinggal seni musik. Biar seru, Ibu suruh bikin band saja. Tapi, Bu, kan musik itu... Weh, siapa tong mau sekelompok sama Mul? Vokalis andal itu, tapi sayang, bisu ki. Abdi, ndak boleh seperti itu, Nak. Kita itu, kalau satu kelas ki, bersaudara ki. Ndak boleh seperti itu. Tidak ji, Bu. Maksudku saya, waktunya mi ini Mul. Karena dari tadi diam terus ki, kayak orang bisu. Bagaimana mi itu, Abdi? Kira-kira ada mi lagunya? Ndak tahu ka juga. Weh, ini belum ada lagu saya, dengar ko bede, weh. Bagus ji kah? Coba bede. Bagus ji ia, Ki. Tapi tergantung Abdi ji. Siapa tahu ada lagu lainnya. Lagu? Dengar ka bede. Iya. Weh, ada lagi kuedit foto. Lucu sekali, pasti ketawa ko lagi besok. Abdi, ko ndak lihat kita lagi urus apa kah? Sembarang tong lagi ko urus. Edede, capek maka dengar kalian bertengkar terus. Bagaimana mau kompak kalau begini ki? Kau kira saya tidak serius kah? Na saya ini paling pertama mau kita terbaik band ta. Ndak boleh kah saya senang-senang? Senang-senang apa ini maksudmu, Abdi? Bully orang, itu yang kau maksud senang-senang? Anak-anak sekali ko. Siapa bully orang? Kau tahu apa? Ustazah jako kau. Kau itu suka bully orang, anu. Tiap hari itu mami nu kerja. Kata-katai orang, kerjai orang. Ka bercanda ji ki kapang. Santai mako nah. Sini, saya mau dengar ki. Siapa punya lagu ini? Halo, kenapa? Bagaimana mi lagunya Kiki yang kemarin? Ko suka ji? Lumayan ji ia, lagi kupelajari mi ini. Oh, iyo pade. Ketemu ki pade besok nah, saya tunggu ko di tempat biasa. Iyo, tapi agak terlambat ka besok nah. Ko tahu mi, hari Minggu. Pasti agak terlambat ka. Edede, kau mamo. Iyo pade nah, sudah mi dulu. Mau ke mana sedeng? Na cari tong itu teman bisunya. Bukan urusanmu itu. Hati-hati ko, Bella. Sekarang itu bisu bisa menular. Ko kayak sempurna bagaimana saja. Kasih besar dulu itu kaca di rumahmu, supaya kau makin sadar siapa kau sebenarnya. Super sekali. Mul, bagaimana mi tugas kelompokmu? Kenapa ko? Dengar sai ko laguku. Siapa tahu ko suka. Lagu cinta ini kah? Mungkin mi. Asal bikin ja juga. Mul, sebenarnya ada yang mau ka cerita. Tapi mulai dari mana di? Saya tahu ji kalau kau ndak suka sama Abdi. Tapi... Tapi apa? Minta maaf ka, Mul. Ndak tahu ka juga kenapa bisa begini ka. Saya suka ki Abdi. Apa? Dengarkan ka dulu, Mul. Saya cuma mau ji jujur dengan perasaanku. Harusnya bisa ko mengerti ka. Sudah mi, Dinda. Saya minta kau lupakan mi saja itu. Ndak ada cerita lainmu kah? Bagaimana menurutmu, Abdi? Apanya? Saya optimis ja. Terbaik ji ki itu nanti. Yang penting kompak terus ji ki, yakin ja juga. Jujur nah, saya pribadi tidak suka sama lagunya. Saya mauku lagu yang kita bawakan di setiap lirik ada pesan untuk semua orang. Ih, lagu apa, Yang? Lagu pop, tapi bernuansa kasidah. Kan sudah bisa aja. Kenapa kau semua ketawa kah? Harusnya lagu seperti itu yang kita bawakan. Bayangkan mi saja betapa besar pahalanya menghibur orang sambil berdakwah daripada main musik saja. Sudah dosa, tidak bermanfaat lagi. Edede, ceramah mi sedeng Bu Ustazah. Ih, terserah mi pade kau. Yang jelas harus ada kasidah, kalau tidak saya keluar. Deh, Yayang, belum pi apa-apa, begini maki se. Gara-gara kau mi ini, Abdi. Weh, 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 weh. Bebas kali ini, semua guru rapat. Weh, Mul, bicara sai ko. Astaga, lupa ka. Bisu ko pade di. Abdi, berhenti ko. Apakah salahnya Mul sama kau? Ndak ada betul kau perasaanmu di. Weh, Kiki, ko bicara lagi masalah perasaan. Ka senang ji itu Mul kalau diketawai. Weh, Mul, itu e, datang mi palanmu, na cari ko tawwa. Mati rasa ko memang kau, Abdi. Ko ndak pernah sadar toh, selama ini ada orang yang suka ko. Maksudmu, Ki? Kayaknya toh, banyak mi orang tahu ki, Di. Maafkan ka, Mul. Bukan maksudku untuk... Nanti pi ko cerita. Mau ki ke mana? Ikut mako saja. Mul! Pergi! Apa tadi maksudnya bilang begitu? Cerita ko. Begini. Jangan ko dulu cerita, Ki. Berjanji ko dulu kau, Abdi. Kalau kita ceritakan ini semua, berhenti mako ganggu Mul sama yang lain. Iyo ji, apakah? Begini, itu hari saya sama Rizka ndak sengaja dengar pembicaraannya mereka. Siapa? Ka dengar sai mako dulu. Iyo, iyo, iyo pade. Mungkin nah, karena kurang jelas ki saya dengar, bertengkar ki Dinda sama Mul. Gara-gara Dinda bilang kalau dia suka ko. Baru Mul ndak setuju. Bisanya itu. Edede, bilang mako kalau kau suka juga toh. Apa ji, masih mau ko, ko dapat mi toh? Yakin ko dengan perasaanmu itu? Ndak bisa ka bohongi kata hatiku. Ndak mau ka juga bohongi ko, Mul. Tapi ko lihat ji toh bagaimana selama ini kelakuannya Abdi dengan saya. Jangko paksa ka untuk memilih. Berusaha ma juga ini buat lupakan ki, tapi ndak bisa ka. Dari jawabanmu itu, kelihatan kalau ko memang lebih pilih dia daripada sahabatmu. Astaga. Masa kau tidak mengerti? Harus ka pade bagaimana, Mul? Ko tahu ji pasti jawabannya itu. Berapa kali juga saya bilang, lupakan mako itu. Dinda, kenapa ko belum pulang? Lagi lihat ka orang latihan nari. Kenapa kah? Mau ka bicara sama kau. Saya tunggu kau di taman sekarang. Dinda, maafkan ka nah kalau saya sering ganggu ko. Tumbenmu itu minta maaf, Abdi. Apa maumu kah? Mau ja tadi perjelas apa yang nabilang Kiki sama Rizka, karena tadi baru kami jelaskan. Sudah mi, Abdi. Dulu ji memang saya suka ko, tapi sekarang tidak mi. Sudah mi toh? Apa lagi yang mau ko tahu? Dengar nah, dulu atau sekarang, yang jelas ko pernah bilang mi, ko berani jujur dengan dirimu sendiri. Sudah mi, malas ka juga berurusan dengan kau. Hakmu itu, Dinda, mau ko nilai ka apa. Tapi percaya atau tidak, apa yang ko rasa sama ji yang kurasa saat ini. Sa suka ko juga, Dinda. Ndak suka ka kalau ko ganggu terus Mul, Abdi. Sahabatku itu. Oke pade kalau itu maumu. Tapi ingat ko juga, jangko pernah ulangi kata-katamu yang tadi. Maksudmu? Jangko pernah bilang kalau ko tidak suka ma. Karena semakin ko bohongi dirimu, semakin ko hancurkan ka juga. Ketemu ka tadi Abdi. Dia bilang ji juga kalau mau mi berhenti buat ganggui ko. Jadi ko pikir kalau berhenti mi Abdi ganggui ka, setuju ma kah? Apa kah lagi maumu, Mul? Ternyata ko lebih egois. Apa salahnya kah kalau ko buka hatimu untuk maafkan Abdi? Terserah mako kau. Ndak mau ma lagi ikut campur dengan urusanmu itu. Mul, tidak ada yang tahu apa yang akan terjadi besok atau lusa. Kadang orang baik bisa jadi jahat, begitupun sebaliknya. Biar bagaimana, Abdi itu teman kelasmu. Sampai kapan ko mau tutup dirimu itu? Lagu apa itu, Abdi? Weh, ini bulan terakhir ta mungkin. Semangat ko lah. Semangat ko, terakhir mi, weh. Tetap ka saya dengan pendirianku, dan saya yakin kalau lagu kasidah yang kita bawakan bisa ki jadi yang terbaik. Ih, Yayang, saya kira setuju ko. Ndak pernah mako bahas masalah lagu toh. Maaf sekali ka ini, tetap ka tidak bisa. Weh, Abdi, bicara ko, bagaimana ini? Pusing ka juga saya. Urus mako deh, bagaimana bagusnya. Edede, malasku saya kalau begini. Ko tommi ngotot mau jadi yang terbaik. Mana tanggung jawabmu? Tanggung jawab apa lagi kodong? Begini mi ini orang kalau lain dia urus, tugasnya dilupakan. Apa maksudmu itu, Ki? Ko ejek ka? Edede, sudah mi eh. Jangan mako bertengkar terus deh. Iyo, kuejek ko. Kenapa kah? Ndak enak toh rasanya diejek? Begitu mungkin dia rasa Mul selama ini. Sorry, lupa ka. Tidak ada perasaanmu deh. Bukan ko manusia kayaknya deh. Terserahmu deh. Terserah mau bilang apa. Apa kah ini semua kodong? Pusing tomma saya. Terima kasih teman-teman telah berkumpul di tempat ini dalam rangka ujian praktik akhir seni SMA Negeri 17 Makassar. Nah, di acara ini akan ada beberapa penampilan. Langsung saja kita sambut penampilan dari kelompok Noe dan kawan-kawan. Tari Mappadendang. Selanjutnya, mari kita sambut penampilan dari Vexon Band. Kami dari Vexon akan menampilkan lagu band kami, yaitu Kisahku. Selamat mendengarkan. Aliran waktu membawa kita ke sini, dipenuhi mimpi dan ambisi, dipenuhi emosi, di balik topeng ini, di balik mata ini. Ada cerita di sana yang tak harus ku bagi, namun meletup dalam kalbu. Biarkan kisah ini ku pendam dalam hati, hanya untuk diriku sendiri. Saat kasih bertemu, kebencian menatapnya, kan ku luahkan isi hatiku. Bagaimana dengan kelompok Abdi dan kawan-kawan? Sudah siap belum? Edede, kalau begini, naik maki saja deh. Daripada, apa adanya maki saja. Ih, weh Abdi, mau kasih malu-malu ki semua kah? Weh Abdi, pikir ko dulu eh, ko tommi ketua kelompok. Itu mi kubilang, naik maki saja. Ih, sana Yayang eh, sana Yayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maafkan kelompok kami karena kelompok kami tidak dapat menampilkan musik atau hiburan lainnya. Tetapi, apa yang akan saya bacakan ini adalah salah satu seni untuk kita semua. Teman-teman yang berbahagia, sudah sepatutnya kita sebagai kaum terpelajar bangkit dari cengkraman tangan-tangan yang telah membuat bangsa kita kian terpuruk. Sebelum menutup, izinkan saya membaca sebuah pesan dari Bapak Proklamator kita. Berikan aku 10 pemuda, maka akan kuguncangkan dunia ini. Sekian dan terima kasih. Ibu sangat bangga, berkat kerja keras kalian, pentas seni kita berjalan dengan lancar. Semoga apa yang kita lakukan kemarin bisa menginspirasi teman-teman yang lain. Tepuk tangan untuk semuanya. Deh, banggaku sama kau, Yayang. Kau mi ini pahlawan ta. Iyo, tepat kira pilihanmu, Yang. Terharuku deh. Ih, kan tidak ji kapang. Biar bagaimana, kan ini juga untuk tugas kelompok ta toh? Karena kita satu geng yang selalu kompak toh. Iyo, salah ja memang. Kau ji selalu benar. Dih weh, takutku. Jangan ko panik, mending kita cari saja. Tapi mau dicari di mana ki? Pernah ki Abdi cerita sama saya. Sekarang toh banyak sekali yang telepon ki. Baru banyak juga yang SMS ki. Baru isi SMS-nya toh disuruh ki ke gedung tua. Baru nakasih lihat dia juga alamatnya. Ih, apa maksudmu itu, Yayang? Kayak merinding ka, weh. Ayo mi deh, ke sana ki. Sana Abdi, weh. Abdi! Apa ko bikin di situ? Jangan di situ, Abdi. Masih ada jalan lain, Abdi. Kau mau masuk neraka karena mati konyol kah? Bunuh diri bukan jalannya. Kau pikir saya begitu kah? Apa maksudnya semua ini, Mul? Sekarang saya mulai sadar. Ternyata orang yang paling jahat itu kau. Saya pikir kau itu sahabat yang baik. Semua teman ta juga pikir Abdi itu orang yang paling jahat. Tapi sekarang saya sudah tahu jawabannya. Dinda! Dinda, dengar ka dulu. Sa suka ko juga.